nasaun nia independénsia ba pátria. Erói iha kumprimentu devér, ho fiar katak sira-nia sakrifísiu sei la lakon, ne'e sei la haluha iha povu nia memória, hirak ne'ebé fó ninia vida. O segundo sargento Clementino Colo, da Banda Militar, a executar o toque de clarim, acompanhado um minuto de silêncio em homenagem aos mártires da pátria. Segundu Sarjentu Clementino Colo, husi Banda Militár, ezekuta toke de klarin, hodi akompaña minutu de silénsiu ida iha omenajen ba mártir pátria nian. Som! I! Cek! Hup! Convidamos Sua Excelência, o Presidente da República Democrática de Timor-Leste e Comandante Supremo das Forças Armadas, Senhor José Ramos Horta, a dirigir um minuto de silêncio. Ami konvida Sua Exelénsia Prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste, hanesan mós Komandante Supremu Forsa Armada, Señór José Ramos Horta, atu dirije minutu silénsiu. Ita hotu-hotu hakru'uk, ho respeitu, ho domin ba ita-nia mártires sira hotu-hotu, ita-nia erói sira ne'ebé fó sira-nia vida ba rai ida-ne'e, ba rai doben ida-ne'e, rai lulik ida-ne'e, ne'ebé oras daudaun ita hamriik. Tanba sira, ita moris, ita iha ne'e tanba sira. Sira fó sira-nia vida ba ita, ba rai ida-ne'e. Ba sira hotu-hotu, ita hakru'uk minutu ida ho respeitu, ho silénsiu. Obrigadu. Kan! Ri! À vontade. Convidamos a todos os presentes para se sentarem. Ami konvida ita hotu bele tuur fila fali. Sua Excelência, o Chefe do Estado-Maior-General das FALINTIL Força Defesa de Timor-Leste, Tenente-General Domingos Raul Falur Rate Laek, vai proferir uma alocução alusiva aos 51 anos da fundação das FALINTIL, que hoje comemoramos. Sua Exelénsia Xefe Estadu-Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, sei hato'o alokusaun aluziva ida ba aniversáriu da 51 fundasaun FALINTIL ne'ebé ita komemora ohin. Tes. Koko. Exelénsia, Señór Prezidente da Repúblika no Komandante Supremu Forsas Armadas, doutór José Ramos Horta. Excelência, Senhor Vice-Primeiro-Ministro, em representação do Primeiro-Ministro, doutor Francisco Kalbuadi. Excelência, Senhor Presidente do Tribunal do Recurso, doutor Afonso Carmona e esposa. Excelências, ex-titulares do órgão da soberania. Excelências, Senhores Deputados do Parlamento Nacional. Excelências, Senhores Membros do Governo prezente iha ne'e. Señór sira membru husi Korpu Diplomátiku no Konsulár. Distintus xefes no reprezentantes sira husi Forsas Armadas amiga husi Malázia, Austrália, Indonézia, Portugál, Kanadá, Nova Zelándia, no Estados Unidos da América. Señór Prezidente da Autoridade Munisipál sira. Señora, Señór, como segundu komandante da PNTL, no estrutura tomak. Kamaradas veteranus no kombatentes FALINTIL nian. Señores ofisiais jenerais, no ofisiais superiores sira. Señór lian-na'in husi munisípiu Timor-Leste tomak ne'ebé prezente iha ne'e. Distintus akadémikus, estudantes, membrus Polísia Nasionál. Señór guarda prizionál sira, bombeirus, no funsionárius públikus. Señores ofisiais, sarjentus no prasas, estimadu populasaun sira husi munisípiu hotu-hotu ne'ebé prezente iha ne'e. Señora no señór sira, bondia ba ita-boot sira. Ho emosaun ne'ebé kle'an, no ho sentidu responsabilidade ne'ebé aas, maka ohin ha'u dirije ba ita-boot sira hotu. Iha foho lulik Matebian nia hun. Ida ne'ebé hamriik nu'udar sasin nonook. Maibé elokuente ba ita-nia povu nia aten-barani. Terus no determinasaun ba funu ne'ebé imposta husi forsa estranjeira, no tanba ita-nia imaturidade, no inesperiénsia polítika iha tempu ne'ebá. Ohin, ita selebra tinan 51 hahú kriasaun FALINTIL, Forças Armadas de Libertação Nacional de Timor-Leste. Ho tema ne'ebé halibur ita, onra ba mártires, kompromisu ba ita-nia estabilidade no dame. Loos duni, iha loron ida-ne'e, tinan 51 liubá, maka Komité Sentrál FRETILIN hamosu, hasoru malu iha Aileu, foti desizaun istórika ne'ebé muda ita-nia povu nia destinu. Kriasaun Forsas Armadas ba Libertasaun Nasionál Timor-Leste, FALINTIL. Ho respeitu kle'an, maka ohin ita hanoin ikas erói no eroína sira ne'ebé lakon sira-nia vida iha Matebian. Ema sivíl, militares, labarik, ferik no katuas sira mate durante períodu naruk, serku no anikilamentu ne'ebé foho lulik ida-ne'e hasoru. Ba sira no ba sira-nia fatin sagradu barak seluk iha Timor-Leste ne'ebé sei sasin ba ita-nia povu nia terus. Mártir timoroan, mártir timoroan sira hotu. Mezmu sira ne'ebé mai husi partidu oioin, no ideolojia oioin. Maibé sira timoroan. Oan husi rai ida ne'ebé fó moris ba ita hotu. No mós, ba gratidaun boot hanoin ikas komandante FALINTIL sira no diresaun FRETILIN ne'ebé eziste, reziste hamutuk ho ita to'o remata. Ita-nia kompromisu ida-ne'e, iha Matebian, la'ós atu hamoris fila fali trajédia. Maibé, aprende atu hadame malu ho ita-nia erói sira ne'ebé isin no raan naklekar iha ida-ne'e, iha ne'e. Ema moris sira mós tenke hadame malu. Atu nune'e, ita bele husik hela ba jerasaun sira tuirmai legadu dame nian, la'ós divizaun. Estadu ida ne'ebé dignu maka ida ne'ebé respeita no dignifika nia erói sira ne'ebé sei moris no sira ne'ebé mate ona. La'ós atu umilla sira iha espasu públiku. Ida-ne'e maka aktu konkretu rekonsiliasaun nian, konsiénsia nian, moralidade nian, no unidade nasionál nian. Ha'u repete, Estadu ida ne'ebé dignu maka ida ne'ebé respeita no dignifika nia erói sira. Sira moris no mate ona. La'ós atu umilla sira iha espasu públiku. Ida-ne'e maka aktu konkretu rekonsiliasaun nian, konsiénsia nian, moralidade nian, no unidade nasionál nian. Timor-Leste pertense ba ita hotu. No tanba ita hotu tenke serví, hodi dignifika no fó onra ba rai ne'ebé sustenta ita no halibur ita hamutuk. Peregrinasaun ba Matebian la'ós atu serimoniál ida de'it. Ida-ne'e maka okaziaun privilejiadu ba rekonsiliasaun institusionál, edukasaun istórika, no konsolidasaun unidade nasionál iha ita-nia estrutura defeza no seguransa nia laran. Liuhusi ida-ne'e, ita reafirma koletivamente ita-nia kompromisu atu serví Timor-Leste ho distinsaun, integridade, no dedikasaun ne'ebé metin ba valór fundamentál sira ne'ebé sai baze ba ita-nia nasaun. Tinan kotuk, iha okaziaun aniversáriu FALINTIL ba dala 50, ita fó onra ba vítima inkursaun armada dahuluk sira iha fronteira. Ita selebra misa iha Balibó, hodi fó onra ba sira. No hahú marsa ida iha ne'ebá, atravesa Maliana no Atsabe, Ermera, hodi remata iha Dili. Tinan ida-ne'e, ita-nia peregrinasaun lori ita mai Matebian, foho lulik ida ne'ebé sai sasin ba serku, sofrimentu, no rezisténsia husi timoroan rihun ba rihun. Serimónia tinan ida-ne'e asume signifikadu partikulár. Marka tranzisaun jerasionál. Husi jerasaun ne'ebé kaer kilat no reziste ai-laran, ba jerasaun foun sira husi Forsa Armada moderna, profisionál, ne'ebé eskluzivamente iha servisu ba Timor. Tanba ne'e maka peregrinasaun ida-ne'e eziste, atu halo jerasaun foun sira konsiente kona-ba kustu loloos ita-nia independénsia nian. Kustu ida ne'ebé la sukat de'it iha tinan, maibé iha gerrilleiru sira-nia moris, ema sivíl sira, labarik no ferik-katuas sira-nia moris. Ita la mai iha ne'e atu hanoin de'it sofrimentu. Ita mai atu reflete kona-ba loron FALINTIL nia signifikadu loloos. Atu haree ho onestu ba dezafiu sira ne'ebé ita hasoru iha tinan hirak nia laran. No atu hametin sidadaun no jerasaun foun sira-nia karáter, liuhusi komprensaun kle'an kona-ba ita-nia istória rasik. Povu ida ne'ebé la hatene nia istória mak povu ida ne'ebé vulneravel ba haluha. No ita nunka bele husik ida-ne'e atu akontese. Serimónia kulturál ne'ebé hala'o horikalan, ho partisipasaun husi lia-na'in husi munisípiu hotu-hotu, konstitui mós kompromisu individuál no institusionál atu serve liuliu interese nasionál no Timor-Leste. Momentu ida-ne'e organiza ho objetivu ida de'it atu hakotu definitivamente ódiu sira ne'ebé pasadu nian, deskonfiansa no dezentendimentu sira ne'ebé fahe ita to'o ohin loron. Rekoñese dezafiu sira ne'ebé ita-nia rain hasoru iha kontestu seguransa rejionál no internasionál ne'ebé sai volátil ba beibeik. Unidade nasionál tenke sai, la ho ezesaun, ita-nia objetivu prinsipál. Fatin ne'ebé ita hamriik ohin, ita-nia an rasik, parte ida husi mensajen ne'ebé ita lori ba jerasaun sira iha futuru. Obra sira ne'ebé hala'o iha ne'e atu dignifika Matebian, tenke kontinua hodi ilustra, rekupera no konsiensializa ita-nia povu nia identidade, reziliénsia no rezisténsia, hodi kontribui ba buat ne'ebé agora ita bolu turizmu rezisténsia iha ita-nia rain. Eskada sira-ne'e, ne'ebé fatuk sira harii ida ba ida, husi sidadaun sira, husi profisionais sira, sira ofisiais polísia sira, militares, guarda prizionál, bombeirus, funsionárius públikus, no líderes nasionais, reflete kompromisu solene atu serví Timor-Leste di'ak liután, tuir valores ne'ebé ita-nia gerrilleiru FALINTIL sira husik hela mai ita. Peregrinasaun horiseik ne'e rasik hanesan aktu ida rekonsiliasaun nian ho ita-nia pasadu no kompromisu ida ne'ebé hafoun ba ita-nia rai doben. Iha momentu ida-ne'e, ita fó omenajen ba família no reprezentante vítima sira-nian ne'ebé prezente no auzente iha ne'e. Ba sira hotu ne'ebé sira-nia isin deskansa iha foho ida-ne'e no iha ninia arredores. Ferik, katuas, labarik no sira hotu ne'ebé lakon iha ne'e. Liuliu família tomak ne'ebé hakoi moris iha rai kuak ne'ebé horiseik ita vizita. Ba família sira, liuliu, ita deve agradesimentu kle'an, tanba sira maka iha dékada barak nia laran mantein memória husi sira ema ne'ebé sira hadomi. Hasa'e bandeira ohin iha fatin ida-ne'e signifika fó onra ba sira hotu ne'ebé iha Timor laran tomak, ne'ebé buka refújiu iha ne'e. No mós rekoñese ho haraik an katak la'ós vida hotu-hotu lakon iha inimigu esternu nia liman. Balun lakon tanba dezentendimentu entre ita rasik timoroan sira. Iha kazu konkretu, balun oho iha bandeira riin ho prezensa família nian. Ha'u hanoin bandeira riin ida-ne'e dignifika mós aktu ida-ne'e. Ba vítima sira-ne'e mós mak ohin ita fó omenajen. Tanba só rekoñese lia-loos mak ita bele konsolida rekonsiliasaun jenuína. Sira-nia raan, sira-nia isin, sira-nia ruin, no sira-nia matan-been fó dalan ba ita atu hasa'e bandeira Timor-Leste nian. Bandeira ne'ebé oras ne'e rekoñese iha mundu tomak. Ho responsabilidade morál no legál ne'ebé ohin loron iha ha'u-nia kabaas. Ho loron ida ohin, halo balansu onestu kona-ba dalan ne'ebé ita liu ona dezde independénsia nasionál. Koezaun nasionál mak xave prinsipál atu alkansa objetivu estratéjiku ita-nia nasaun nian. Kualkér avaliasaun sériu ba ita-nia trajetória hatudu katak, atu alkansa objetivu nasionál loloos, esforsu koletivu maka indispensável. Ha'u repete, koezaun nasionál mak xave prinsipál atu alkansa objetivu estratéjiku ita-nia nasaun nian. Kualkér avaliasaun sériu ba ita-nia trajetória hatudu katak, atu alkansa objetivu nasionál loloos, esforsu koletivu maka indispensável. Luta ba libertasaun nasionál rasik iha nia esénsia luta koletiva, sofrimentu koletiva, no ikus mai vitória koletiva. La iha erói izoladu. Iha mak povu tomak ne'ebé reziste. Iha prosesu ba ita-nia dezenvolvimentu nasionál, komprensaun entre líder nasionál sira nesesáriu tebes. Atu nune'e ita bele fó onra loloos ba mártir sira ne'ebé lakon sira-nia vida ba kauza nasionál, ba libertasaun, no ba ita-nia povu nia dignidade. Sira luta tanba defende sira-nia dignidade. No espíritu ida ne'ebé maka ohin loron ezije maka ita komunikasaun fluida no maturidade polítika. Atu nune'e ita-nia populasaun sira moris nunka tau tan iha risku. Reflesaun kle'an ida-ne'e kona-ba pasadu ne'ebé la serve atu loke fali kanek. Maibé hanesan búsula ida ne'ebé prevene atu repete erru sira ne'ebé pasadu nian. Ha'u subliña ho konviksaun partikulár katak dignidade umana tenke sai nu'udar pilár sentrál ba prosesu dezenvolvimentu nasionál tomak. Pilár ne'ebé ita harii ita-nia servisu ba povu. Ha'u repete, ha'u subliña ho konviksaun partikulár katak dignidade umana tenke sai nu'udar pilár sentrál ba prosesu dezenvolvimentu nasionál tomak. Pilár ida ne'ebé ita harii ita-nia servisu ba povu. Tanba ne'e, ha'u husik hela liafuan ba foin-sa'e timoroan sira no ba organizasaun rezisténsia sira. Halibur malu, diskute, no avalia beibeik pasadu dezenvolvimentu nian. Buka alternánsia no entendimentu. Hato'o imi-nia opiniaun liuhusi dalan formál no ho étika. Atu nune'e bele konstrui ba pensamentu krítiku. Tanba imi mak sei sai futuru líder nasaun ida-ne'e nian. Ba sidadaun hotu-hotu ne'ebé hadomi Timor-Leste no preokupa ho nasaun ninia imajen iha relasaun ho soberania nasionál. Ha'u apela ba ita-boot sira atu kontribui ba rekoñesimentu, informasaun no esforsu tomak ne'ebé nesesáriu hodi kombate laloran foun atividade ilegál sira ne'ebé Timor-Leste hasoru. Ha'u apela ho firmeza hanesan ba setór justisa ida ne'ebé funsiona ho imparsiál, ne'ebé serve liuliu interese nasionál, no nunka interese individuál ho kargu nian, ho grupu nian. Justisa ida ne'ebé promove justisa sosiál. Ba membru governu sira, ha'u oferese rekomendasaun ne'ebé moris husi esperiénsia no responsabilidade ne'ebé ita partilla hamutuk. Katak dezenvolve polítika públika sira ne'ebé serve interese supremu nasaun nian. Moris di'ak no seguransa ita-nia povu nian. Tanba libertasaun nasionál sei iha de'it signifikadu tomak bainhira tinan 24 hafoin nia realizasaun, setór xave sira-nia dezenvolvimentu nian mak tenke funsionál, sustentável no soberanu. Nune'e, rekomenda sistema defeza ne'ebé promove integridade territoriál no koezaun nasionál, ho nune'e kapasidade autónoma rasik atu proteje ita-nia territóriu ba ita-nia povu. Rua, rekomenda sistema justisa ida ne'ebé independente no imparsiál, ne'ebé serve nasaun no la'ós grupu nia interese. Tolu, rekomenda ekonomia ida ne'ebé diversifikadu no sustentável, ne'ebé inklui ita-nia populasaun iha kadeia produsaun, distribuisaun no konsumu tomak, hodi nune'e progresivamente hamenus ita-nia dependénsia ba nasaun estranjeiru sira. Haat. Ei. Avó sira, imi demais liu ona, eh? Haat. Rekomenda sistema edukasaun ida ne'ebé hanorin ita-nia oan sira atu hatene hanoin no iha konsiénsia krítika. Forma sidadaun, la'ós de'it profisionais. Lima, rekomenda sistema kuidadu saúde ida ne'ebé funsiona ho kapasidade ezemplár ba kuidadu no liuliu prevensaun. Neen, rekomenda ba munisípiu, Ministériu Asuntu Veteranu no Libertasaun Nasionál, no ba Konsellu Veteranu, atu mantein entendimentu mútuu no permanente ho komandante rejionál sira, no estrutura FALINTIL nian, no konsulta konstante ho estrutura superiór luta nian, kona-ba asuntu rekoñesimentu no validasaun ba dokumentu sira. Só liuhusi diálogu kontínua ida ne'ebé, ida-ne'e, no proximidade ida-ne'e, maka ita sei harii solusaun sustentável, ne'ebé bele evita dezentendimentu sira, no promove justisa ba sira ne'ebé fó buat hotu ba Timor-Leste. Hitu, ikusliu, ha'u rekomenda jestaun kona-ba rekursu finanseiru Estadu nian ne'ebé orienta husi prinsípiu prudénsia no transparénsia. Tanba só nune'e de'it mak soberania ne'ebé ita manán ho raan sai soberania ida ne'ebé loroloron sente iha sidadaun timoroan ida-idak nia moris konkretu. Forsa Defeza de Timor-Leste mantein sira-nia kompromisu atu sai prontu, relevante, reziliente, no respeitadu husi ita-nia populasaun. Ha'u apela ba militár no polísia sira atu serví ho dixiplina, integridade no lealdade ba valór no prinsípiu FALINTIL nian. No apela hanesan mós ba funsionáriu Estadu hotu-hotu atu halo hanesan. Internamente iha F-FDTL nia laran, tranzisaun jerasionál ne'ebé ohin loron ita selebra la'ós de'it simbóliku. Ida-ne'e iha ona obra ne'ebé la'o hela. Nu'udar parte ida husi implementasaun polítika reforma governu nian, asaun uniformizasaun ba funsaun komandu no lideransa F-FDTL nian ne'ebé hala'o ho kompromisu tomak husi komandu F-FDTL. Asaun ida-ne'e hala'o durante semana rua iha Metinaro, iha Sentru de Instrusaun Komandante Nicolau Lobato, ho objetivu atu konsolida koñesimentu, narrativa istóriku no estratéjiku luta ba libertasaun nasionál. Aprofunda dokumentasaun orientasaun estratéjika, konseitu defeza no seguransa, no dezenvolvimentu abilidade lideransa estratéjiku. Sesaun sira-ne'e lidera husi ita-nia komandante FALINTIL sira. Jenerál Taur Matan Ruak no Jenerál Lere Anan Timur, no mós ema sivíl sira ne'ebé iha ligasaun metin ho ita-nia Forsas Armadas. Objetivu maka atu fó formasaun ba komandante foun sira, maski iha tempu badak. Iha tempu tuirmai sei dezenvolve módulu foun, inklui vizita ba fatin lulik sira ne'ebé sai nu'udar manta protesaun ba ita-nia gerrilleiru sira ba reflesaun no imersaun. Ba peregrinasaun loron 20 fulan agostu ida-ne'e, ita inklui formandu husi kursu promosaun ba kapitaun, kursu promosaun ba ofisiál superiór, kursu Estadu Maiór Konjuntu no Integradu, nune'e mós kandidatu ba Akademia Militár Konjunta. Ha'u mós fó sai katak edisaun sira iha futuru husi asaun uniformizasaun ida-ne'e, ne'ebé destina ba sira ne'ebé kaer kargu komandu no xefia nian, sei inklui vizita ba foho lulik no fatin istóriku sira iha territóriu nasionál tomak, hodi hasa'e konxiénsia entre líder no komandante sira iha futuru. Inisiativa ida ne'ebé bele habelar mós ba funsionáriu públiku sira, atu nune'e sira bele hetan konxiénsia kona-ba servisu, responsabilidade no profisionalizmu. Ikusliu, katak lakleur tan iha fatin sagradu ida-ne'e sira hotu, ne'ebé uluk sai nu'udar retaguarda estratéjika no santuáriu de repouzu ba FALINTIL sira. Timor-Leste, ohin loron parte integrante husi komunidade rejionál no internasionál. CPLP, ASEAN, no envolvimentu ne'ebé buras ba ita-nia parseiru Indo-Pasífiku. Ne'e maka oportunidade ne'ebé permite ita servisu ho transparénsia no responsabilidade iha mundu nia oin, ne'ebé observa ita no koopera ho ita. Tanba ne'e, lideransa foun tenke iha komprensaun no domíniu ne'ebé di'ak kona-ba siénsia, teknolojia, no étika iha komunikasaun, no hatene integra valór Timor nian iha sira-nia governasaun. Señora no señór sira hotu, hein katak legadu ne'ebé ita husik hela mak nasaun ida ne'ebé nia jerasaun hatene sira-nia istória rasik, hodi iha espíritu no klamar atu garante ba nafatin soberania no independénsia Timor-Leste nian. Hein katak timoroan ida-idak ho sira-nia kbiit hatene rasik servisu saida de'it mak halo serve ba Timor-Leste. Hein katak rekonsiliasaun nasionál sai nafatin ita-nia dalan. Tanba ho maneira ida-ne'e de'it maka ita bele garante koezaun interna hodi alkansa objetivu estratéjiku ita-nia Estadu nian. Hodi kompleta, kumpre promesa kona-ba libertasaun ita-nia povu nian. Ba komandante sira, ho membru FALINTIL, ba ema sivíl, ba labarik, ba ferik-katuas, ba ema hotu ne'ebé mate iha Matebian, ita-nia omenajen, ita-nia respeitu, no ita-nia gratidaun rohan-laek. Ha'u hakarak hato'o ha'u-nia agradesimentu kle'an ba entidade estranjeiru sira ne'ebé prezente iha ne'e, ba sira-nia partisipasaun iha eventu istóriku ida-ne'e. Peregrinasaun, ba serimónia kulturál, no fó sasin kona-ba sofrimentu ne'ebé esperiénsia iha fatin lulik ida-ne'e. Ha'u hato'o ha'u-nia gratidaun ida-ne'e ho sinseridade, hanesan ba apoiu ne'ebé nasaun no instituisaun barak fó iha dékada barak nia laran ba ita-nia povu, ita-nia luta ba libertasaun nasionál, no ba kauza timoroan nian. Apoiu ida-ne'e dala barak diskretu, maibé sempre markadu ho solidariedade. Halo parte mós iha istória ne'ebé ita selebra ohin loron. No Timor-Leste sei hanoin hikas ho gratidaun ne'ebé duradouru. Ikusliu, ha'u halo apelu solene ida ba líder komunitáriu sira no ba povu Timor-Leste tomak. Tau matan no prezerva ba natureza, flora no fauna ne'ebé iha tempu rezisténsia nian fó ai-han no hela fatin ba gerrilleiru FALINTIL sira hotu iha foho. Ai-laran no foho lulik sira ne'ebé ohin loron ita la'o liu. Ai-laran sira ne'ebé hanesan ne'ebé fó abrigu ba ita-nia luta. Tenke hahú agora, hetan kuidadu no hafolin nu'udar patrimóniu moris no beleza naturál Timor-Leste nian. Legadu ida ne'ebé ita hatutan ba jerasaun sira iha futuru hanesan ita-nia gerrilleiru sira proteje ita-nia liberdade. Obrigadu barak ba ita-boot sira hotu nia atensaun. Sua Excelência, o Presidente da República e Comandante Supremo das Forças Armadas, Senhor José Ramos Horta, vai proferir uma alocução alusiva aos 51 anos da fundação das FALINTIL, que hoje comemoramos. Sua Exelénsia Prezidente Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, hanesan mós Komandante Supremu Forsa Armada, Señór José Ramos Horta, sei hato'o alokusaun aluziva ba iha aniversáriu da-51 Fundasaun FALINTIL nian ne'ebé ohin ita komemora. Ha'u konvida hotu-hotu tuur tiha ba. Please be seated. Tanba anin boot, tanba ita-boot sira hamriik iha ne'e kleur ona, ha'u sei habadak ha'u-nia liafuan. Iha fatin lulik ida-ne'e, Matebian, ita hakru'uk halo omenajen ba sira hotu-hotu ne'ebé lakon sira-nia vida, monu iha kampu batalla, sira ne'ebé terus iha prizaun, ba sira ne'ebé reziste iha foho leten, ba família sira ne'ebé terus, sira-nia oan, sira-nia la'en, sira-nia família barbarak ne'ebé lakon vida, ba feto sira, joven sira iha rezisténsia. Ba líder relijiozu sira, Dom Martinho Costa Lopes, Dom Ricardo, Dom Ximenes Belo, Dom Basílio. Líder komunitáriu sira, ativista sira, erói sira anónimu. Ha'u hakru'uk mós ba líder sira ne'ebé la hamutuk ho ita ona. Francisco Xavier Amaral, Nicolau Lobato, Fernando Lasama Araújo, Ma'huno, David Alex, Nino Konis Santana, Francisco Guterres Lú-Olo, João Carrascalão, komandantes boot sira, hanesan komandante Aquiles, Carmo, José Silva, ba sira hotu-hotu ne'ebé sei iha ita-nia vida, iha ita-nia fuan. Ha'u hakru'uk mós ba erói sira ne'ebé sei hamutuk ho ita. I tanba ne'e, ha'u halo orasaun ba Na'i Maromak, agradese Na'i Maromak, fó biban nafatin, saúde nafatin ba líder sira ne'ebé sei moris, sei hamriik ho ita. Kay Rala Xanana Gusmão, Taur Matan Ruak, Lere Anan Timur, Falur Rate Laek, Mari Alkatiri, i líder boot sira, mane, feto iha fileiras FALINTIL, veteranus ne'ebé kontribui maka'as ba restaurasaun independénsia. Libertasaun ne'e mai hosi frente armada, frente klandestina, frente esterna. Maibé mai mós hosi kontribuisaun, solidariedade internasionál, paízes sira língua portugeza, hanesan Angola, Cabo Verde, Guiné-Bissau, Moçambique, Portugal, São Tomé e Príncipe. Maibé ba rede internasionál solidariedade ne'ebé ita labele haluha. Ha'u hakru'uk omenajen ba feto sira, inan sira iha frente rezisténsia tolu ne'e. Ita-nia inan sira ne'ebé kombatente, sira ne'ebé mensajeiru, sira ne'ebé enfermeira, sira ne'ebé responsavel ba rede klandestina. Sira enfrenta violénsia i lakon oioin. Ba joven estudante sira, ativista sira, rede klandestina. Ba joven sira hotu-hotu, ohin imi-nia misaun seluk, atu transforma legadu, eransa ita simu ho responsabilidade atu harii nasaun ida justu i iha dame nia laran. Ita kuandu hanoin ba istória, istória la'ós de'it atu selebra konkistas, vitória iha kotuk ne'ebá. Atu inspira ita ho umildade, ho sentidu responsabilidade, ho kompromisu metin ba futuru. Ba jerasaun atuál sira, jerasaun foun, istória bolu imi, la'ós atu repete, halo fali sakrifísiu ita-nia erói sira. Maibé atu onra buat ne'ebé sira husik ba ita. Liuhosi imi-nia servisu, imi-nia edukasaun, imi-nia defeza ba demokrasia, respeitu ba instituisoens. Ida-ne'e mak hanesan legadu, eransa boot mai husi FALINTIL. La'ós de'it vitória luta ida, maibé afirmasaun valores. F-FDTL iha sékulu 21. Vitória boot rezisténsia nian ne'e mai hosi transformasaun Forsa Libertasaun Nasionál ba instituisaun republikana, ne'ebé subordinadu ba Konstituisaun, ba Estadu de Direitu, ba valores demokrátikus. Sira ne'ebé luta ba independénsia, sira ohin halo parte, sira mak tane instituisaun ida ne'ebé serve sidadaun i defende repúblika. F-FDTL reprezenta kontinuidade istórika FALINTIL, maibé halo ohin, kaer ohin misaun oin seluk. Konstituisaun RDTL define misaun ida-ne'e: defende independénsia nasionál, soberania, integridade, kontribui ba estabilidade, dame, seguransa nasionál i internasionál. Dezafiu sékulu 21, defeza nasionál, oin seluk duké iha kotuk ne'ebá. Ameasas foun, atake sibernétiku, manipulasaun informasaun, riskus teknolójiku, kriminalidade transnasionál, alterasaun klimátika, disputa rekursus estratéjikus. Ita-nia parseria internasionál di'ak tebetebes. Ita iha parseria estratéjika defeza ho Austrália i Portugál. Ita dezenvolve kooperasaun ho Brazíl, kooperasaun ho Xina, kooperasaun Koreia do Súl, ho Estadus Unidus da Amérika, ho Índia, ho Indonézia, Japaun, Nova Zelándia. Ita-nia kooperasaun domíniu de seguransa i defeza ho Portugál i Austrália di'ak tebetebes, importante ba nia kontinuidade, nia impaktu kle'an. Ita tenke kontinua diversifika ita-nia relasaun iha área defeza ho parseirus ASEAN i ho komunidade internasionál seluk. Ha'u kontente tebetebes simu iha ita-nia rai misaun espesiál Harii Hamutuk ho Austrália, Dalan ba Dame ho Estadus Unidus, ezersísiu ne'ebé realizadu, halo, iha kooperasaun defeza ho Indonézia no país CPLP sira. Fulan ida-ne'e, F-FDTL partisipa iha Pacific Partnership 2026 iha Timor-Leste, ho Estadus Unidus i parseirus internasionál sira seluk. Partisipa mós iha ezersísiu Felino 2026 iha Brazíl, ho país sira CPLP. Few words of appreciation in English to our international partners, to all of you who are present here from A to Z, who have taken time to join us in this sacred place. My sincere, warmest appreciation and welcome to all of you. For our friends from Indonesia, Malaysia, selamat datang di Timor-Leste. Ita halo kooperasaun di'ak ho Xina, ho Estadus Unidus, ho Índia, ho país Uniaun Europeia. Maibé liuliu, ita tenke hametin liután relasaun ho ita-nia viziñu, Austrália ho países ASEAN sira, sira mak hale'u ita. We must strengthen relationship in all areas with our neighbors, Australia and the ASEAN countries. They are the ones who are around us. They are the ones who surround us. So we must strengthen relationship with them, with you. Ezersísiu ne'ebé F-FDTL halo daudaun, i halo daudaun iha tinan barak nia laran. Vantajen boot kontribui ho ita ba seguransa iha tempu de pás, bele hetan resposta umanitária. Área importante tebetebes, novas teknolojias, intelijénsia artifisiál, revolusaun dijitál, buat sira-ne'e hotu transforma estratéjia de defeza nasionál i internasionál. Ha'u defende maka'as, ha'u hatete dala barak ona. Ita hakarak estratéjia seguransa marítima ne'ebé di'ak, para ita labele gasta osan de'it, tenke primeiru hatene, ita mesak la konsege. Ita bele tau osan juta ba juta atu halo seguransa marítima mes-mesak. Seguransa marítima atu halo ho efikásia tenke hamutuk metin ho Austrália i Indonézia. Ita iha zona ekonómika eskluziva ida boot tebes. Ita la konsege kontrola ita-nia zona ekonómika eskluziva mes-mesak. Ligasaun defeza, seguransa ho dezenvolvimentu. Loroloron importante liután. Nasaun ida ne'ebé ita hatete seguru duni. Nasaun ida ne'ebé hatene kria oportunidades ba sidadaun sira. Hametin instituisaun. Fó esperansa ba jerasaun foun sira. F-FDTL nia dezenvolvimentu, ita tenke komprende ke halo parte integrante prosesu konstrusaun nasionál. Forsa defeza modernu labele sukat de'it iha nia kapasidade operasionál, maibé mós sukat nia koñesimentu, kompeténsia téknika, servisus espesializadus. Komponente terrestre, navál, aérea, importante, estratéjika ba ita. Maibé keta haluha, manutensaun ró sira, manutensaun aeronave sira, manutensaun veíkulus oioin, manutensaun sistema de komunikasaun, manutensaun ekipamentu médiku. Ita labele sosa de'it, buka de'it ekipamentu, maibé la iha sistema lojístika, enjeñaria, komunikasaun ne'ebé di'ak, ho retaguarda ida ke forte, ke modernu, ke matenek, para halo manutensaun di'ak ba ekipamentu hotu-hotu. Atu remata. Ha'u hakru'uk dala ida tan ba erói sira hotu-hotu. Sira ne'ebé la hamutuk ona ho ita. Foin daudaun, ita hotu-hotu hakat ba Metinaro, Jardim dos Heróis, ba hakoi líder-líder da rezisténsia armada, klandestina, Prezidente Parlamentu Nasionál, Prezidente Asembleia Konstituinte, Prezidente da Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo. Ba nia, ba família tomak, ha'u hakru'uk. Ba sira ne'ebé eróis da Frente Armada, sei hamutuk ho ita. Maun boot Xanana Gusmão, Taur Matan Ruak, Falur Rate Laek, Lere Anan Timur, doutór Mari Alkatiri, i líder sira hotu-hotu, i partidu sira hotu-hotu, ne'ebé tinan 20 resin nia laran kontribui ba nasaun ida-ne'e, ba Estadu ida-ne'e, ha'u hakru'uk ho agradesimentu, ho respeitu ba imi hotu. Ita, iha ita-nia fuan, ita-nia klamar, ita hanoin nafatin, husu nafatin ba sira hotu-hotu, ilumina ita iha tempu nakukun sira-ne'e, ho krize internasionál barak. Ita buka inspirasaun hosi sira. Ita buka mós fó inspirasaun ba joven sira. Joven sira buka hemu inspirasaun hosi líder sira hotu-hotu ne'ebé hakat ba tiha ona mundu seluk, i líder sira ne'ebé sei iha rai-laran. Ita hametin unidade nasionál ho forsa liután. E que Timor-Leste permaneça sempre uma nação de paz, dignidade e esperança. Ita hakarak Timor-Leste hamriik nafatin ho dame, ho dignidade, ho fé. May Timor-Leste continue to live in peace, with dignity and hope. Viva Timor-Leste! Viva a memória dos heróis da resistência! Viva as FALINTIL! Viva as Forças de Defesa de Timor-Leste! Obrigado. Thank you. Terima kasih. Estamos a chegar ao final da cerimónia. As forças em parada vão agora desfilar em continência perante Sua Excelência, o Presidente da República e Comandante Supremo das Forças Armadas, Senhor José Ramos Horta. Ita to'o ona rohan serimónia militár. Forsa sira iha parada agora sei desfila ho kontinénsia ba Sua Exelénsia, Prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste, hanesan mós Komandante Supremu Forsa Armada, Señór José Ramos Horta. Som! I! Se! Ombro, arma! Dá licença, Sua Excelência. Eu pedi a seleção. Desfile a parada. Direita, volver! Em coluna de marcha! Frente! Marche! Frente! Marche! Esquerdo! Estandarte nacional e escolta. Estandarte nasionál no eskolta. Estandarte das FALINTIL. Estandarte FALINTIL. Comandante das forças em parada. Komandante husi forsa sira iha parada. Guião da componente terrestre. Guião komponente terrestre. Uma companhia menos da componente terrestre. Kompañia menus ida husi komponente terrestre. Guião da componente naval. Guião komponente navál. Uma companhia menos da componente naval. Kompañia menus ida husi komponente navál. Sai, sai. Sai, sai. Sai, sai, sai. Sai, sai, sai.